นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัง ธัมมัง สังฆัง สรณัง คัจฉามิ ติ นะ ประกาศเมื่อลงตามสบาย เอา เหลือกัณฑ์สุดท้าย กัณฑ์สุดท้าย เหลือหน่อยกว่าเก่า จะคนอยู่นี่ 10 กว่า 10 กว่า เกือบ 20 10 กว่าคน เอา สำโยมจำศีล สำโยมจำศีล ปฏิบัติธรรมจำศีล ก็ถือว่าเป็นการขึ้นมาเว้าธรรมะจักเล็กน้อย ประมาณ 20 ถึง 30 นาที โดยประมาณ เดี๋ยวอาตมาเอานาฬิกาขึ้นมาเบิ่งก่อน ย้านล่วง มีแต่ผู้เฒ่าๆ มาปฏิบัติธรรมจำศีล เด็กน้อย คนหนุ่ม คนวัยรุ่นวัยสาว เขาเจ้าก็บ่สนใจนะ บ่สนใจ บ่สนใจในการปฏิบัติธรรม บ่สนใจในการฟังเทศน์ เพราะว่าเขาเจ้าคิดว่า เขาคือสิบ่ถึงคราว วาระ หรือว่าบ่ใกล้ความตายนะ บ่คิดว่าเจ้าของสิจะเจ็บไข้ได้ป่วย บ่คิดว่าเจ้าของจะต้องตายไปโดยความเร็วหรือว่าไวนะ แต่ว่าบาดนี้แม่ออกเฮา ผู้เฒ่าพากันมา ปฏิบัติธรรม มาฟังเทศน์ มาตรงเอาบุญ ก็เพราะว่าเฮาคิดบ่คือเขาเจ้า คิดว่าเจ้าของใกล้ละ ใกล้จะถึงเวลา ถึงคราว คันเว้าตรงๆ ก็คือว่าใกล้สิตาย เว้าจั่งซี้ซะ ก็เลยพากันย้านตาย บาดนี้ก็พากัน เคยได้ยินได้ฟัง หรือว่าอาจจะเคยปลูกฝังมาตั้งแต่สมัยตั้งแต่รุ่นแต่พ่อแต่แม่นะ ใหญ่ขึ้นมาเป็นเด็กเล็กน้อย พ่อแม่รุ่นเก่า เขาก็พาเข้าวัด พาใส่บาตร อาตมาก็เคย แม่เราก็เคย ให้อาตมาไปลาดใส่บาตรก่อนไปโรงเรียนนะ แต่กี้นะ ถูกปลูกฝังมาจากแต่พ่อแต่แม่ แม่นสิบ่ศรัทธา แม่นสิบ่เชื่อ บ่เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องบุญเรื่องกุศล แต่ว่าอาศัยพ่อแม่ผู้เฒ่าผู้แก่ เขาเจ้าใซ้ให้ไปจังหันบ้าง ไปใส่บาตรบ้าง อาตมาแต่กี้อาตมาก่อนไปโรงเรียน เรียนประถมเนาะ เว้าสมัยแต่กี้สู่แม่ออกฟังไปนำ แก่นไปนำ ใซ้ไปใส่บาตร อาตมาก็ไป เพราะว่าเด็กน้อยเนาะ พ่อแม่ใซ้ก็ไป ลางเทื่อให้ขนมไป ให้ขนมไปกับให้ข้าวใส่จานไป ไปลาดใส่บาตร บ้านกับอยู่อัน ทางพระเดินผ่าน พระเดินบิณฑบาตนี่ ก็ประมาณสัก 100 เมตร โดยประมาณ พระนี่สิบ่ได้ย่างกายหน้าบ้าน คือจั่งบ้านแม่ออกเด้ บางคนนี่บ้านอยู่นำข้างทาง มีพระบิณฑบาตกายหน้าบ้าน ก็ย่างออกมาจากเฮือน หรือว่าออกมาจากเฮือน มาถ่าใส่บาตร ก็ได้ใส่ได้ แต่ว่าบ้านอาตมามันอยู่ในอัน ในไฮ่นะ บ้านสมัยที่เป็นโยมนะ ห่างจากทางที่พระเดินบิณฑบาตกายหน้าเฮือน ต้องออกมาปากทาง ประมาณ 100 เมตร ก็ถือข้าวใส่จานมา ใส่ขนม ลางเทื่อนี่ แม่ลาวให้อัน ขนมมา 3 ห่อ แต่ว่าพระมาสอง จั่งซี้นะ อาตมานี่ก็กินแล้วเว้ย บ่ได้ใส่เบิดเด้ ตัวนี้หมายถึงว่าความคิด สมัยตั้งแต่เป็นเด็กน้อยนะ เรียนประถม อยู่ ป.เล็กๆ ป.2 จั่งซี้นะ ป.1 ป.2 ไปใส่บาตร แนมเห็นพระมา เฮ้อ ได้ขนมมาสาม แต่ว่าเห็นพระย่างมาสอง เอาเสี่ยงไว้ซะก่อน เสี่ยงไว้ยังไปต่อ บาดนี้ก็ไปใส่บาตร ใส่บาตรแล้วกลับมาก็มากินซะก่อน จั่งค่อยเข้าเฮือน นั่นคือความบ่รู้เดียงสา หรือว่าความบ่รู้จักเกี่ยวกับเรื่องบุญเรื่องบาป บ่เข้าใจ ก็เฮ็ดไปตามประสา แต่ว่าอาศัยว่า พ่อแม่ผู้เฒ่าผู้แก่ ที่เขาเคยรู้จักบุญรู้จักบาป เขาเจ้าใส่หรือว่าสอนใส่ สั่งก็แม่น ให้ไปทำบุญ จั่งค่อยได้เฮ็ด นั่นแหละเป็นจุดเริ่มต้น ต่อไปต่อมาเนี่ยก็ไปวัดไปจังหัน ไปกินข้าวอยู่วัดคือแซ่บปะโธ่ สมัยได้กินนะ แจ่วอยู่วัดเนี่ย โอ้ แซ่บแฮง อาตมา คิดฮอด คิดย้อนไปแล้วนะ แจ่วอยู่เฮือนนี่เฮ็ดบ่แซ่บเท่าแจ่วอยู่วัด ไปจังหันนำแม่โต อาตมาบ่ได้เอิ้นแม่โต อาตมาเอิ้นโตสิน ผู้ใดเคยเอิ้นแนวนี้บ่ รุ่นเก่าๆ โตสโลง อาตมาเอิ้นจั่งซี้เด้ เอิ้นนั่น พ่อกับแม่ของพ่อน่ะนะ เอิ้นโต สิน โตสโลง จั่งซี้นะ โตสินเนี่ย ลาวสิพาไปวัดไปจังหัน เวลาอาตมาบ่ได้ไปโรงเรียน ไปนำลาว ไปกินแจ่ว แจ่ววัดเนี่ยมันสิปนกัน หลายเจ้า หลายคน หลายเฮือน เอามารวมกัน ก็เทใส่อยู่ในอันถ้วยเดียว ถ้วยแจ่ว บาดมันก็แซ่บบาดนะ ความหมายมันนะ กินแจ่วอยู่วัดคือแซ่บแฮง แม่ออก แซ่บบ่ พากันมากินแจ่วอยู่วัด แต่ว่าแซ่บ หมายถึงว่าคิดเว้าสมัยตั้งแต่แต่กี้นะ เป็นแนวนี้ เอาไปมาบาดนี้ก็จั่งค่อยได้เข้าวัด ได้รู้จักวัดจักวา โดยอุบายแบบนี้ อาศัยว่าไปกินนะ ความหมายคือไปกิน มีของกินอยู่วัดมันแซ่บ มีขนมบ้างต่างๆ ก็เลยไป ต่อไปต่อมาแล้วบาดนี้ ก็จั่งค่อยมีความผูกพัน เข้าใจ ค่อยซึมซับนะ ค่อยรู้จักวัดจักวา รู้จักกราบจักไหว้พระเจ้าพระสงฆ์ เป็นลำดับมาเรื่อยๆ นี่ล่ะคือต้นเหตุ ต้นเหตุของแต่ละคนเฮา ผู้ที่เข้าวัด ย่อมต้องมีเป็นลักษณะแบบนี้ เป็นส่วนหนึ่ง องค์ประกอบในการที่เฮาได้มาอยู่จุดนี้ จุดที่ได้มาปฏิบัติธรรม ก็คือได้ปลูกฝังมาตั้งแต่สมัย ตั้งแต่เป็นเด็กน้อยนะ จั่งค่อยได้รู้จักบุญจักกุศลนะ รู้จักเข้าวัด เชื่อบาดนี้ เชื่อแล้วก็ย้าน เชื่อบุญ เชื่อบุญว่าคันได้สร้างบุญ คันตายไปจะได้ไปเกิดสวรรค์ เกิดสวรรค์แล้ว ก็สามารถจะมาเกิดเป็นคนได้อีก นั่นเพราะว่าเฮาได้ยินผ่านธรรมะคำสอน จากพระเจ้าพระสงฆ์ จากการเทศน์มหาชาติบ้าง จากวิทยุ จากซีดีต่างๆ บ้าง ผ่านหูมา ข้อมูลต่างๆ ก็สะสมมาเรื่อยๆ ก็เลยเกิดเป็นความปลูกฝัง ความเชื่อนะ ความเชื่อ เชื่อว่าคันสร้างบุญ คันได้ตายไปแล้ว สิได้ไปเกิดสวรรค์ เกิดสวรรค์แล้วก็สามารถจะมาเกิดเป็นคนอีก และบาดอีกในส่วนหนึ่งก็คือความย้าน ความกลัว กลัวว่าคันสร้างบาปสร้างกรรมไว้ บ่เฮ็ดบุญ คันตายไปแล้วเพิ่นว่าจะไปตกนรกนะ ตกนรก ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน นั่นเพราะบ่ได้สร้างบุญ บาดนี้ก็ย้าน แม่นบ่ แม่ออก คันบ่ได้สร้างบุญนะ บ่ได้สร้างบุญ เฮ็ดบาปเฮ็ดกรรมไว้ เพิ่นว่าไปตกนรก บาดนี้ก็ย้าน ย้านบาดกับเฮา บาดนี้ก็เฒ่า บาดนี้ แนมเบิ่งเจ้าของก็เฒ่าไปแล้ว บ่มีอันใดสิเป็นสาระแก่นสาร อันใดก็ม่วนมาแล้ว ก็เฮ็ดมาแล้ว อาชีพการงานต่างๆ ก็พากันสร้างเฮ็ดมา จนเฒ่าจนแก่ 60 70 ปี ก็เป็นความรู้โดยธรรมชาติที่ว่าเจ้าของเฒ่าไปแล้ว สุดท้ายก็คือต้องตายแท้แน่นอน แม่นผู้อื่นบ่บอก แม่นสิบ่เชื่อก็ซ่าง แต่ว่าก็เห็นอยู่ว่ามันเป็นความจริง จิตใจมันย่อมต้องยอมรับในส่วนนี้ ทั้งในใจ ลึกๆ มันย่อมต้องเกิดความกลัวนะ กลัวต่อความจริงในส่วนนี้ คือกลัวย้านเจ้าของตาย บ่มีบุญ บาดนี้ก็เลยคิดว่า อยากมาสร้างบุญ อยากเฮ็ดเอาบุญ ให้ทาน รักษาศีล แล้วก็ปฏิบัติธรรมภาวนา จั่งค่อยได้พากันมีความอุตสาหะ มีความพยายามในการมาปฏิบัติธรรมอยู่ ดังเช่นปัจจุบันนี้ ก็เพราะความเชื่อนะ ในนี้อาตมาเว้าหมายถึงว่าความเชื่อซะก่อน เชื่อแล้วก็ศรัทธาเป็นเบื้องต้น เฮ็ดนะ ปฏิบัติธรรม ฟังเทศน์จนฮอดกัณฑ์ที่สี่ อดทนอยู่ได้ นะ จนฮอดถึงขนาด 5 ทุ่มกว่าๆ นี่ ก็เพราะว่าความเชื่อแล้วก็ศรัทธา ศรัทธาในบุญ ย้านบาป จั่งค่อยอดทนอยู่ได้นะ มีความอดทนตั้งขึ้นมา ก็มีความเพียรนะ ก็เฮ็ดไป เพราะว่าจะอยากได้บุญเบื้องต้น แต่ว่าเรื่องสมาธิปัญญา เกี่ยวกับเรื่องที่เป็นธรรมะขั้นกลางและก็ขั้นสูง เฮาอาจที่จะบ่ทันพร้อม หรือว่าผู้ใดพร้อมเนี่ยก็สาธุนะ แต่ว่าอาตมาคิดว่าส่วนมากจะอยู่ในลักษณะที่ว่าศรัทธาอยากได้บุญ ปฏิบัติธรรมเอาบุญ บ่แม่นว่าปฏิบัติธรรมเอาสมาธิ เอาปัญญาดอก นะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะสูงไป ละเอียดไปสำหรับเฮาบางคนนะ คนส่วนมากจะเฮ็ดบ่ได้ เห็นว่าไปปฏิบัติธรรมหลายๆ คือจั่งไปงานปฏิบัติธรรมวัดป่าพง หรือแม้แต่การไปร่วมกิจกรรม ไปฟังเทศน์ปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดใด ป่าศรีมงคล ดังเช่นที่ผ่านมาที่เป็นงานพระราชทานเพลิงหลวงปู่ศรีนะ หลวงปู่ศรีที่ผ่านมานะ คนไปหลายๆ ในสัดในส่วนนั้น คันไปถามเรื่องสมาธิ เรื่องปัญญา ขั้นกลางและขั้นสูงไป น้อยนักน้อยหนาที่จะเข้าใจ นะ เข้าใจ ส่วนมากก็ว่าปฏิบัติเอาบุญ ไปนั่งฟังเทศน์สอดแจ้ง ก็ปฏิบัติเอาบุญนะ เฮ็ดเอาบุญ ตรงเอาบุญ เฮ็ดไปแล้ว อาศัยว่าการพากเพียรปฏิบัติ ขันติอดทนเฮ็ดไปแล้ว แลกมาด้วยคำว่าบุญนะ ได้บุญก็ว่าจะไปเกิดสวรรค์บ้าง ไปเกิดเป็นคนบ้าง อยากร่ำอยากรวยบ้าง นี่ โดยส่วนมากก็มีความคิดลักษณะแบบนี้ และแม้แต่การบวชของพระเจ้าพระสงฆ์คือกัน บวชนี่ก็บวชเอาบุญ ก็ศรัทธา ศรัทธาว่าบวชมาได้บุญ ก็อดทนสู้เฮ็ดไป พากเพียรปฏิบัติไป แต่ว่าเกี่ยวกับเรื่องสมาธิ ปัญญาก็ไปเบื้องสูง เรื่องบาง เบื้องกลางนะ ก็น้อยนักน้อยหนาคือกันที่จะเข้าใจ ก็อาศัยว่าศรัทธาว่าบวชเอาบุญ เฮากับญาติโยมก็ปฏิบัติธรรมเอาบุญคือกันนะ นี่เป็นเบื้องต้นของการเริ่มต้นในการเข้ามาสู่การปฏิบัติธรรมในส่วนนี้ แต่ว่าการจะเข้าถึงซึ่งสมาธิ ความสงบต่าง ๆ ปัญญาต่างๆ ก็อาศัยจากเริ่มต้นจากการศรัทธานี่ละ หัดฝึกเฮ็ดไปเรื่อยๆ ได้บ้าง บ่ได้บ้าง สงบบ้าง บ่สงบบ้าง ถูกบ้าง ผิดบ้าง อาศัยการเฮ็ดอยู่เนืองๆ นะ เฮ็ดเรื่อยๆ เอาไปมาแล้วมันก็ค่อยสะสมไป เกิดความเข้าใจ เกิดความศรัทธาเข้าใจในการปฏิบัติของเฮา ว่าปฏิบัตินี่เฮ็ดจั่งใดจั่งว่าสิถูกต้องตามมรรคมีองค์แปด เฮ็ดไป คันบ่ได้ชาตินี้นะ ก็เป็นการสร้างทุนไว้ เพื่อว่าภพหน้าชาติหน้าเจ้าก็สิง่าย คันคนบ่เคยเฮ็ดเลยนะ บ่เคยเฮ็ดเลย บ่เคยปฏิบัติเลย สิไปปฏิบัติให้มันได้คือหมู่เพิ่น อยากได้ฌานบ่ อยากได้สมาธิบ่ อภิญญาบ่ มันก็บ่ได้นะ เพราะว่าเริ่มต้นในการกำลังจะนับหนึ่ง จำเป็นต้องอาศัยการปูพื้นฐานแต่ละภพแต่ละชาติไปซะก่อน ถึงชาติที่มันเต็ม มันควรแก่เหตุ ผลมันก็เกิดขึ้นมา เป็นสมาธิขึ้นมา ปฐมฌาน ทุติยฌาน ตติยฌาน จตุตถฌานไป หรือบ่ก็ขณิกสมาธิ อุปจารสมาธิ อัปปนาสมาธิ จะค่อยจะเข้าได้เข้าถึงนะ แต่ว่าบางครั้งบางคนเนาะ เคยเฮ็ดอยู่ แต่ว่าเฮ็ดบ่หลาย ภพก่อนชาติก่อนอาจจะเคยเฮ็ดมา ฝึกหัดปฏิบัติ อาจจะเคยจำศีลภาวนา หรือบ่อาจเคยบวช บวชพระบวชเณรก็สึกไป หรือบ่ก็บวชเป็นแม่ชี เป็นภิกษุณีจั่งซี้นะ บวชปฏิบัติ เฮ็ดไป เป็นทุนไป บาดมาเกิดชาตินี้ บาดก็ได้มาปฏิบัติแบบเก่านะ คือเข้าสู่ศีล สมาธิ ปัญญา ฝึกหัดปฏิบัติรูปแบบที่เป็นสัมมาปฏิบัติ เพิ่นพาเฮ็ด ฝึกสมาธิ กำหนดตามหลักสติปัฏฐานสี่ ก็เฮ็ดไป เฮ็ดไปด้วยทุนที่เคยปฏิบัติมาแต่ภพก่อนชาติก่อน ที่เพิ่นเว้าเกี่ยวกับเรื่อง ปุพเพ จ กตปุญญตา ความได้สั่งสมมาแต่กาลก่อน ได้เฮ็ดมาแต่กาลก่อน บ่แม่นเอาแต่มาเฮ็ดเอาชาตินี้เด้ เฮ็ดมาแล้วชาติก่อน ภพก่อนชาติก่อน สะสมมา มาชาตินี้ได้มาปฏิบัติ ได้มานั่งสมาธิ ฝึกหัดกำหนดลมเข้า ลมออก ก็ว่าพุท ลมออกก็ว่าโธ เฮ็ดไป เอาไปมาบาดนี้ ฟุก ฟุก เพราะว่าของเก่ามี คันของเก่าบ่มี บ่ต้องเว้าเรื่องฟุก ของเก่ามี แล้วก็ได้เฮ็ด มันก็เกิดขึ้นมา ก็สงบเข้าไป บางครั้งก็เป็นสงบแบบขณิกสมาธิ ฝึกหัดนะ เบื้องต้น สมาธิเบื้องต้น โตเบา จิตเบาเข้าไป เกิดปีติขึ้นมา นั่นก็เป็นเบื้องต้นของการเข้าถึง บางคนบาดสะสมมาแต่กาลก่อน ภพก่อน ชาติก่อน เฮ็ดมาหลาย สะสมมาหลาย อาจจะเข้าได้สงบ เป็นอุปจารสมาธินะ เข้าไปเห็นนิมิตต่างๆ นะ เห็นนิมิตต่างๆ ดังเช่นที่อาตมาเคยคุยกันกับพระนะ เขาเจ้าเคยเฮ็ดมาแต่กาลก่อน ภพก่อน ชาติก่อน นั่งสมาธิไป บ่ได้บวชโดนอิหยังเลย มันต้องบวชพรรษาเดียวเท่านั้น ก็เป็น นั่งไปก็เห็นนิมิตนั่นนิมิตนี่นะ เป็นเบื้องต้นของการให้เกิดศรัทธา ศรัทธาในการปฏิบัติ แล้วก็ได้มีครูบาอาจารย์แนะนำให้ถูกต้องตามทางในการสัมมาปฏิบัติที่ชอบ จั่งค่อยที่จะบ่หลงทางนะ แต่ว่าเบื้องต้น การได้นั่งสมาธิ จิตสงบนะ สงบธรรมดาก็ได้ เป็นปีติขึ้นมานะ กายเบาจิตเบา บางคนเห็นนิมิตขึ้นมา นั่นก็เป็นเบื้องต้นของการได้เกิดศรัทธาในการปฏิบัติ ติดตามไปเรื่อยๆ นะ ติดตามไปเรื่อยๆ อาตมาคือกัน ก็อาศัยการเกิดขึ้นมาเบื้องต้นนะ ให้ติดตามไป นะ เกิดขึ้น ฟุก ก็แม่น ปฏิบัติแต่เบื้องต้น ฝึกหัดเฮ็ดนี่ละ เฮ็ดไป เอาไปมาก็ฟุก ฟุก บาดนี้ก็เป็น บาดก็อยากติดตาม ส่ำกับเฮา อันผู้ใดเคยไปหา เอาสิซะ เคยถืกเลขนะ เคยซื้อเลข ถืกเลข นะ สมมุติว่าซื้อเลข ถืกเลข 100 หนึ่ง 100 หนึ่งได้ 7 เท่าใด 7,000 พุ้น บาทละ 70 บาท ซื้อเลข 100 หนึ่ง บ่เคยซื้อจักเทื่อ ซื้อไปแล้วถืก โอ๊ย ถืกเลข 100 หนึ่ง 7,000 มันก็ดีใจ ดีใจแล้วบาดผลมันก็คืออยากติดตาม อยากซื้องวดต่อไป นี่คือการฝึกหัดสมาธิ ฝึกกรรมฐานนี่เบื้องต้น ให้เห็นจิตสงบ โตเบาจิตเบา นะ หรือบ่เกิดนิมิตขึ้นมาจักหน่อยก็ได้ นะ จั่งค่อยสิมีการอยากติดตาม ติดตามไป อยากมีความเพียร คันอยากติดตามแล้วความเพียรมันก็เพิ่มขึ้นไปนำ นะ เพิ่มไปนำ เฮ็ดไปละบาด เฮ็ดถืกบ้าง ผิดบ้าง เอาไปมา มันก็จั่งค่อยสิจะ เฮ็ดหลายละบาด จั่งค่อยจะเกิดผล คันเฮ็ดน้อยผลมันก็บ่ค่อยเกิด เฮ็ดหลายไว้ หลายไว้ เผื่อไว้ ผลมันก็จะเกิดขึ้นมาให้ได้เห็นบ้าง พอได้ชื่นใจ เย็นใจ อิ่มใจในการปฏิบัติ คันผู้ใดปฏิบัติธรรม นั่งสมาธินี่ จิตบ่ทันเกิดความสงบนี่ สิขี้คร้าน ขี้คร้าน เบื่อหน่าย ทุกข์ ขี้คร้านแล้วก็ทุกข์ ทุกข์แล้วก็ท้อแท้ท้อถอย ก็บ่มีจุดยืนของเจ้าของ แต่ว่าคันผู้ใดปฏิบัติธรรม รู้จักวิธีการนั่งกำหนดสมาธิ นะ มีสติในกายเจ้าของ จนให้มันเกิด อาการปีติสุขขึ้นมา กายเบาจิตเบาขึ้นมา นะ มันสิมีศรัทธา นะ ศรัทธาในการปฏิบัติ ความเพียรก็เพิ่มขึ้น นะ ในส่วนที่ว่าพากันปฏิบัติ อดทนเป็นพื้นฐาน นะ สร้างความขันติคือความอดทน นะ เป็นฐานสู้ไป แล้วก็ฟังเทศน์ครูบาอาจารย์ไปเรื่อยๆ ม่วนบ้าง บ่ม่วนบ้าง ชอบใจบ้าง บ่ชอบใจบ้าง เพราะว่าจริตนิสัยของแต่ละคนนี่บ่คือกัน บางคนก็มักแนวบันเทิง บางคนก็มักแนวปฏิบัติ นะ เข้าสู่การปฏิบัติ แนะนำการปฏิบัติ บางคนนี่ก็มักไปฟังเรื่องเล่าต่างๆ นะ ก็บ่คือกัน ครูบาอาจารย์ก็มีหลากหลาย จริตนิสัยก็บ่คือกัน ก็มาเว้าสู่ญาติโยมฟัง เฮาผู้ฟังนี่ก็เลือกนะ ฟังเสพเอา ผู้ใดถืกจริตนิสัยของเฮาก็นำเอาไปปฏิบัติ ส่วนผู้ใดที่เฮาฟังไปแล้ว บ่ถืกจิตถืกใจ บ่ถืกอารมณ์ของเฮา ก็ฟังคือเก่า เอาขันตินะ ขันติขึ้นมาใช้บาดนะ ชอบใจก็ฟัง บ่ชอบใจก็ฟังนะ การฟังเทศน์มีหลายวิธีเด้ แม่ออก ฟังเทศน์ฟังธรรมนี่ ลางเทื่อคันบ่พอใจ บ่ชอบใจ ก็ฝึกสติบาดนี้ ฝึกสติ รู้กายนะ บ่ต้องไปรู้เทศน์ก็ได้ นั่งด้วยความเคารพนะ แต่ว่าอย่าลุกหนีเด้ คันลุกหนีเด้แพ้ คันแพ้แล้วจิตใจสิเศร้าหมอง จิตใจสิมีความนะบ่แจ่มชื่น เศร้าหมอง คันหนีไป คันอยู่ได้นะ อยู่ได้ เวลามันแล้วผ่านไปแล้ว เลิกพร้อมกันนะ จิตใจสิมีความผ่องใส เบิกบานอิ่มในบุญ แม้นสิฟังเทศน์บ่เข้าใจก็ซ่าง อาศัยการฟังด้วยความอดทนขันติ นะ เอาขันติมาใส่ซะก่อน แล้วก็วางสติอยู่ในกาย ฝึกสติสมาธิไปในขณะฟังเทศน์ ตัวเนี้ยอาตมาเฮ็ดเรื่อย เฮ็ดประจำ เพราะอาตมาก็ยอมรับว่า ฟังเทศน์ครูบาอาจารย์ ตั้งแต่บวชมาพุ้นละ พรรษา 1 ฮอดพรรษาที่ 22 อาตมาตอน 22 พรรษา ฟังเทศน์ ก็ยังมีความดีใจ ความมักบ่มักนะ ครูบาอาจารย์เพิ่นเทศน์นะ บางองค์ฟังถืกจริตถืกใจก็มักตื่นเต้น บางองค์เพิ่นไปเทศน์ บ่ถืกใจก็บ่มักคือกัน ก็อาศัยกรรมฐานนี่คือธรรมเป็นเครื่องเข้ามาช่วยในการดำเนินของ จิตเจ้าของ อารมณ์เจ้าของนะ อาศัยขันติเป็นบาทฐาน อดทนตั้งไว้ซะก่อน บาดนี้ผู้ใดเฮาฟัง เฮาขี้คร้านฟังจั่งซี้นะ แต่ว่าเฮาเคารพในธรรม เฮาก็ฝึกสติ บาดนี้นั่งกำหนดสติ รู้ลมเข้าลมออก เบิ่งกาย รู้กายรู้ใจเจ้าของอยู่ โดยอาศัยลมเข้าลมออกเป็นตัวกำหนดอยู่ นี่ เทศน์ก็บ่ได้ฟัง บาดบ่ฮู้จักนะ เพราะว่าเฮาอาศัยกำหนดรู้ลมเข้าลมออกนะ ก็นิ่งอยู่ บางครั้งก็สงบคือกันเด้ แม่ออก ภายนอกนี่บ่รับรู้เลยนะ รู้เฉพาะในลมเข้าลมออกนะ นิ่งอยู่สงบก็มี จากการฟังเทศน์ เกิดปีติเกิดสุขคือกัน นี่ การฟังเทศน์แบบนี้เป็นการได้สมาธิ ได้สติไปนะ บ่ต้องไปกำหนดรู้ในเสียงดอกนะ มันสิตัดเองมัน คันสติมันอยู่ในกายเจ้าของแล้วนะ คอยรวมตัวกันเข้า รวมตัวกันเข้า สติที่เกาะกลุ่มอยู่ในร่างกายเจ้าของ ใน อาการของลมเข้าลมออก เสียงจากเสียงเทศน์ที่ว่าลำโพงมันดังนั่นนะ ว่าดังแฮงในลำโพง เข้าบ่สู่จิตเลยนะ เข้าบ่ถึงจิตนะ จิตมันบ่รับรู้ มันปฏิเสธนะ มันรู้เฉพาะอยู่ในอันกรรมฐานที่เฮากำหนดน่ะนะ นี่ แบบนี้ก็ได้ นะ บอกวิธีการฟังเทศน์มาแม่ออก ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ เป็นเรื่องจริงที่เฮ็ดได้จริงนะ ตอนนี้นะ อาศัยการฝึกนะ ปล่อยอารมณ์ความดีใจเสียใจออกนะ อย่าไปดีใจ อย่าไปเสียใจ แล้วก็รู้สติ รู้ในลมเข้า ลมออก ในกาย เจ็บก็ฮู้ว่าเจ็บอยู่นะ เอาไปมาอดทน เบิ่งไปเรื่อย ไปมามันสิเกาะกลุ่มกัน สตินะมันสิใหญ่ขึ้นมา เก่งกล้าขึ้นมา แก่กล้าขึ้นมา มันสิเป็นนะ บาดนี้ ถ้าเกิดการฟัง บาดผู้ชอบใจ เฮาก็กำหนดสติคือเก่านั่นแหละนะ บ่ต้องไปกำหนดรู้ภายนอก บ่ต้องไปรู้ผู้เพิ่นเว้า เพิ่นสิเว้าอีหยังน้อ รอคอยแต่สิดีใจ สิหัว สิชอบใจจั่งซี้นะ บ่ต้องไปกำหนดสติไปสู่ภายนอก รู้อยู่ในกายเจ้าของรับรู้ รอคอยตั้งรับ ท่ารู้ เสียงธรรมะที่มันเกิดขึ้นมา ผ่านเข้ามาในหู ใจเป็นผู้รู้ แต่ว่าใจนั้นอย่าออกไปรู้ภายนอก กำหนดสติรู้อยู่ในกายเจ้าของ ในใจเจ้าของนี่นะ ฟังเทศน์อยู่นะ รู้อยู่ไปเรื่อยๆ รู้อยู่เรื่อยๆ แต่ว่าอย่าออกไปกำหนดรู้ภายนอกนะ อย่าไปเบิ่งว่าเพิ่นสิเทศน์อีหยัง สิไปดีใจเสียใจจั่งซี้นะ กำหนดรู้ตั้งรับอยู่ในกายเจ้าของ ในใจเจ้าของมัน ท่าเสียงมันผ่านเข้ามาในหู ท่ารู้นะ วางจิตเป็นอุเบกขาอยู่นะ รู้อยู่เป็นอุเบกขา บาดนี้เวลานะ ที่มันเกิดจิตใจเฮากับธรรมะที่เพิ่นเทศน์เนี่ย มันถืกกัน มันรับกัน จิตใจสิเกิดปีติขึ้นมานะ บางครั้งก็น้ำตาไหลออกเลยนะ มันซึ้งซะ ใช้คำว่ามันซึ้ง ปีติเกิดขึ้นมาจากการฟังเทศน์ บทธรรมะที่เพิ่นเทศน์มันเข้ากับใจของเฮานะ มันประทับกัน มันรับกัน ซึ้งเอามาน้ำตาไหลออก นี่ก็เป็นปีติสุขคือกัน จากการฟังธรรม อาตมาก็เป็น จะมาเว้าสู่แม่ออกฟังนะ การฝึกกำหนดสติรู้อยู่ในกาย ท่ารอคอย ท่าฟังเสียงที่มันเข้ามาในใจ ในกาย ในหูนี่ละ นะ นี่เป็นวิธีหนึ่ง อีกวิธีหนึ่ง บ่ต้องไปกำหนดไปฟัง กำหนดรู้ลมเข้าลมออกนี่ เป็นการฝึกสติสมาธิในขณะนั้น นี่มีสองแบบ แต่ว่าคนเฮาส่วนมากนี่ สิไป คันมักเพิ่นเทศน์ม่วน เฮาก็ไปจดจ่อท่าฟังจากปากเพิ่น นะ กำหนดออกไปสู่ภายนอก คือนอกจากกายเจ้าของ ไปรู้อยู่ในตัวผู้ที่เพิ่นฟังจากเสียงลำโพงบ้าง ท่ารอคอยท่าฟังนะ ท่ารอคอยจะดีใจจั่งซี้นะ จะมาเพิ่นเว้าม่วนจั่งซี้นะ คนส่วนมากจะเป็นแนวนั้นนะ มันออกจากกายไปนะ มันก็ได้อยู่ ได้ความรู้ ได้ความรู้ ได้ธรรมะ ได้ความเข้าใจ แต่ว่ามันยัง นะ มันยังบ่ได้สมาธินะ มันเพ่งไปสู่ภายนอก นี่เป็นการฟังเทศน์แบบการปฏิบัติ อาตมาบอกนะ ในส่วนนี้นะ แต่ว่าเฮาก็พากันฝึกหัดปฏิบัติไปเรื่อยๆ นะ เฮ็ดไป โอ้ 37 38 จักนาทีล่ะ สามกว่า เอาอีกจักประมาณสัก 4-5 นาทีเด้อ ฮะ โอ้ ครับ อีกประมาณจัก 4 นาที เดี๋ยวสิเว้าเรื่องเขายิงกัน อาตมามาจากหม่องเขาเจ้ายิงกันได้ ว่าหั่น ยิงกันมาตั้งแต่อยู่เมืองดำเนิน ยิงกัน เขายิงกันรอบแรกก็อยู่ รอบสองก็อยู่ อยู่ฟังเสียงลูกปืนนะ ลูกปืนเขมร ลูกปืนไทยนะ หัวใจนี่สั่นตึมเลย เวลามันยิง เขายิงนะ แม่ออก เขาสิบ่เคย เขาบ่ได้อยู่ในพื้นที่นี่ อาตมาเชื่อเลยว่าบ่สามารถ จะเข้าใจอารมณ์ของผู้ที่อยู่นะ ส่ำกับเว้าเรื่องผีสู่คนที่บ่ได้อยู่ในเหตุการณ์ บ่ได้ถูกผีหลอกกัน อารมณ์มันก็บ่ร่วม ทำท่าคือย้านอยู่น้อยหนึ่ง แต่ว่าอารมณ์มันนี่บ่ได้นะ บ่บิ้วตามนะ แต่ว่าส่วนผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นะ ได้รับรู้เต็มๆ นะ เต็มๆ อาตมาก็นั่งสมาธิทำวัตรประจำนะ บ่ได้ขาด เขายิงกันก็ยิงไป เอ้า ถึงเวลา 18 นาฬิกา ก็นั่งสมาธิคือเก่า นั่งจนฮอดทุ่มหนึ่งพู้นละ นั่งแต่ละชั่วโมง เป็นข้อวัตรแล้วก็ทำวัตร ผู้ยิงก็ยิงไป แต่ว่ามันก็บ่ได้คือจั่งปกตินะ นั่งวัดละบัดยิงกันตุ้ม สังกะสีนี่ คักๆๆๆ สั่นเลยแม่ออก สั่น ลูกปืนน่ะ ปืนใหญ่น่ะ เสียงลูกปืนใหญ่เนี่ย มันแฮงๆ นะ ยิงแต่ละดอก สั่นสังกะสี ตึ๊ดๆๆๆ ขึ้นมา กระทบใส่ใจ ใจเนี่ยก็ปุ๊บขึ้นมา มันสั่น หัวใจมันสั่น ปิ๊บๆๆๆ เองมันน่ะนะ คือตกใจนะ แต่ว่ามันก็บ่ออกสู่ภายนอกจนผู้อื่นรับรู้ดอก ตัวนี้เว้าหมายถึงว่าอาการเจ้าของนะ เกิดอาการยิบยับอยู่ภายในใจ แต่ว่าคนเบิ่งทางนอกบ่เห็นอาการอาตมาว่าเกิดความหวาดกลัว เกิดความมันตกใจ แต่ว่าอาตมาเบิ่งผู้อื่นนี่ฮู้จัก เพราะผู้อื่นเขาเจ้าเห็นบ่ได้ เขายิงปืนปั๊บขึ้นมานี่ กึกขึ้นมาเลยเด้ โพร่งโพร่งเลยเด้คนนะ สั่นเลยเดี๋ยวนี้นะ สั่น นะ ตัวนี้หมายถึงว่าอาการตกใจนะ ตกใจจากเสียงลูกปืน ปืนใหญ่มันดังแฮงนะ จะว่าวิธีการปฏิบัติ อาตมาก็ปฏิบัติกับเสียงลูกปืนนะ อาศัยนะ อาศัยการเขาเจ้ายิงปืนใหญ่ ยิงเรื่อยๆ แฮงได้ปฏิบัติอยู่ทุกเวลาที่เขาเจ้ายิงกัน เสียงปืนใหญ่มันดัง กำหนดสติรู้อยู่หม่องที่มันเกิดอาการนะ มันจะค่อยสั่นเข้าสั่นเข้า เอาไปมาเนี่ยมันจะควบคุมได้นะ สติเฮากำกับอยู่ตลอดนะ เกิดอาการปั๊บเนี่ยจับปั๊บที่หม่องหัวใจเลย จึ๊บเข้ามานี่ ทีแรกเนี่ยมันจะขยายออกไป คันเฮาหลงสตินะ มันสิออกไปสู่ภายนอก มันสิไปคิดว่ามันสิตกสิหัวหม่องใดน้อสินะ ตัวนี้จิตออกสู่ภายนอกนะ จิตสิเกิดความหวาดสะดุ้งหวาดกลัวมาก ขยายไปเรื่อยๆ แต่ว่าบาดก็กำหนดสติ รู้อยู่ตรงที่หัวใจที่มันเกิดขึ้นมา เกิดอาการสั่นปั๊บ เฮากำหนดปั๊บโลดนะ เกิดคราวใดก็เฮากำหนดปั๊บโลด เอาไปมาจะค่อยสั่นเข้าสั่นเข้า หน่อยเข้าหน่อยเข้านะ หน่อยเข้าหน่อยเข้า บาดเนี่ยความกลัวเนี่ยค่อยเบิดไปเบิดไป นี่วิธีการปฏิบัตินะ ย้านผีคือกัน เฮ็ดอันเดียวกันนะ แต่ว่าเวลาที่มายิงกันน่ะ มายิงกันหลายๆเทื่อหลายๆมื้อ มันได้ปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง นี่มันแฮง อาตมาเว้าบ่สุดดอก เวลามันเบิดแล้ว ตามเวลาเดี๋ยวมันสิเดิกนะ โอกาสต่อไปคันเวลามีโอกาส มันได้สิมาเว้าเรื่องนี้ให้ฟัง มันละเอียดหลายนะ สุดท้ายอาตมาก็กล่าวธรรมะคงสิสมควรแก่เวลานะ สุดท้ายก็ขอให้ญาติโยมทุกคนมีความสวัสดี นะ ในการปฏิบัตินะ มีความสมหวังจากการผลการปฏิบัติทุกคนนะ เอวัง สาธุ เตรียมตัวกราบนะ ขอขอบคุณพระอาจารย์องค์ที่แสดงธรรมจบลงไป พระอาจารย์สุริยันต์ ติสาโร วัดป่าปทุมคีรี อำเภอน้ำยืน อันนี้เรื่องคนน้ำยืนครับอย่างนี้ ถวายบูชาธรรมกัณฑ์เทศน์และเรียนรวมทั้งบุญนั่นการ โจ๊ะไปไว้นะเด้อ เนี่ยจ้ะ ไปไว้ไปไว้ อันนี้มนต์นางก่อน การนี้มนต์นาง เดินมากลับมาร่วมกันทำวัตรเช้าเด้อ ที่แต่คนน้องเบื่อเนี่ยเนาะ ทำวัตรเช้าเป็นสายกับบิณฑบาต พระเจ้าพระสงฆ์ฝ่ายการ เฮาก็ใส่บาตรบิณฑบาตในวัด แล้ว ก็ฝากกันมาก ก็มีผู้ไปนอนฝากไว้อยู่บ่ ขอพระโลดเถอะ มาจงมาไปสร้างวิชาการเทศน์ สำหรับให้ ไปแล้ว ธรรมะเป็นทาน สาธุ อนุโมทนาสาธุ แต่ละคนเนี่ยเนาะ มีหลายองค์ มีหลายคนได้ติดรับผิดชอบซ่อมนะครับ แต่ก็เนาะ นี่มันพอกัน นี่ใหม่เดียว